Smãtk przësłôł do mie na pòkùsã trzech szkólnëch: dłudżégò Grifelka ze Zabëczewa, cenczégò Piórka z Klaksowa i łëségò Rechłëpka z Głëpkòwa. Rzeczëce le nama, Mackù, dëcht tak prôwdzëwą prôwdã, czë le Kaszëbi mają jãzëk, czë le gwarã? Kò tej le zdrzëta. I wëwalił jem swój jãzëk bùten, jak le dëcht szło. Co za pëszny, widzałi jãzëk! Zdzëwił sã Grifelk. A taczi jãzëk chcą nazëwac gwarą? Rzekł Piórkò. Jãzëk jak szëpla, to wicy jãzór jak jãzëk, ale za gwarą nie szlachùje dëcht nick. Zamrëcził łësy Rechłëpka. A cëż wa terô ò tim mëslita? Kò më ù ce w gãbie ùzdrzelë na jawie, że môsz dëcht bëlny jãzëk, a je dëcht czëstim, nie je òbłożony ani prëszczëkã, ani bardówką, ani niżódną gwarą. Më téż mómë kòżdi swój, a kùreszce kòżdi Kaszëba mô swój jãzëk, ale chtëż tej mô gwarã w pëskù? Kò taczich so szukôjta kãdë z dalek, mòże na Kùrpiach abò na Góralëznie. A jak takô gwara wëzdrzi? To swiãti pańsczi wiedzą. Mòże w tim cos je òd nadgrëzłégò jãzëka, abò jaczis jãzëczk rozszczepiony na kùńcu jak ù żnii, abò wërzëtny jak ù żabë, abò diôblë wiedzą. Chcemë le so zażëc. Ach.